Tsitdap é Wunpong myu zo wuì banshoq bang wuì, ngon ngon wangzan nyi kó shang gaq. 2022 zan September 17 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang é luq dang pé lé ngo Luphai Zau Tu mai shit kyo lo râ nghut lhê. A hkuî shit kyo lo râ nghut é luq dang pé gi, Jinghpaw Wunpong Htunghking eq Laili Laika Hpung Ginjoq Ja Ha Ka pé, yuli hku dut é wa pé má zoshuq htuqbang bi é luq dang, Goq Mo wa má yi htung guq pé kyuq shibyuq é luq dang eq Gara Yang wa numshang hpong pwe kut é luq dang pé lé shit kyo lo râ nghut lhê. Loq Hkong wap Goq Mo wa má nyi mù yi htung kyam sai zo nyi é minpyu pé é yi htung guq pé kyuq shibyuq é hkyô, wa byu wuì shit kyo lo é mai wó sé yu râ. E lo kyo so amyu myu wui hke nyi é má, a hkuî lé su guq pé amyit má ta é za kyuq shibyuq luî, guq haû pé lé ra nyi ra nyi kyuq shibyuq lo é yanmai, yi htung eq wambau mù zo sai zo nyi é minpyu pé hku zan zo râ chin wui hke lo râ masa joq é lé myit tsang nyi é nghut lhê. Goq Mo wa má lai lo bê 1995 zan má a hkuî lé su guq gón pé kyuq shibyuq é aten pé joq lai lo bê htang, hku zan 2022 zan má she ra dam dum a hkuî lé su dum dut huî nyi é hkyô wó sé yu râ. Jinghpaw Wunpong Htunghking eq Laili Laika Hpung Ginjoq Ja Ha Ka pé mai Sumpra Bum wap hkaû má yuli hku dut huî nyi é wa pé má chin eq zoshuq é htuqbang bi é hkyô wó sé yu râ. Grum bi é má Lawa Yang, Zup Hka, Kahtan Yang, Tru Hka, Su Yang, Hka Gran Yang, Maihtong, Su Yang, Nteq Lu wa pé mai yhum lum 250 myi má é wó htuqbang bi é hkyô wó sé yu râ. Sumpra Bum wap hkaû mai wa ra-am pé gi joq zo râ chin a wó lo é yanmai, wui hpu zang hpu zo châng masa má jé nyi bê yanmai, yhum sing amyu zo pé wui hke nyi é htên, a jowo mai hklang grum bi é dông chin zoshuq pé lé htuqbang bi é hkyô, Jinghpaw Wunpong Htunghking eq Laili Laika Hpung Ginjoq é kit hkai komiti ningbo Dukto Som No tai râ. Jinghpaw Wunpong Htunghking eq Laili Laika Hpung Ginjoq Ja Ha Ka pé mai a hkuî lé su yuli hku eq mijoq jamjau huî nyi é wa pé má soq mù dum htuqbang bi râ hkyô lé joq é lé luqsok amun shit kyo tô é nghut lhê. Sama ginwang Gara Yang wa má wó kut yu bê wa numshang hpong pwe gonpyo lé Setim má set kut nyi é nap sun tum má wó kut yu bê hkyô, wa komiti mai wó sé yu râ. Wa numshang lé Gara Yang wa numshang lungzep kong má kut tô mù, wa hkaû má KBC, RCM noku hpung, wa komiti pé, Sama ginwang Hkalup hpung ginjoq muwun pé, wa byu pé, awi-yam má buinum pé lé je bo wang lom chyeju shikon é hkyô kut é nghut lhê. Gara Yang gi Manmo Myitkyina modo hkyô masat zing 95, Myitkyina mai nghap lo le masat zing 26 zup é jowo, Maza wuìlang mai gyo lo le Dabak wuìlang zup, Dabak wuìlang châng doq lo le Pamwi wuìlang zup má jé shoq nghut é hkyô wó sé yu râ. Wa dum tu tô é muzo lé gye yên Tabang Hkang jé myin nyi é wa byu pé mai yhum sing hki yhum sing yap e lé dat lé kut nyi é nghut mù, a hkuî gye yên nyi é Tabang Hkang jé myin nyi é Gara Yang wa byu yhum dum 200 jan dum lo nyi nyi bê wa nghut é hkyô wó sé yu râ. Tsitdap é Wunpong myu zo wuì, Laiza TV mai Zaiwa dang é luq dang pé lé pahtoq sum nyi eq pahtoq hkyuq nyi myin shit kyo bi nyi zang nghut lhê. Laiza TV lé wu mo bi nyi é tsitdap é Wunpong myu zo wuì banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq o.